Kete sin lama he, hau inte i ve yang hi inre ne lo hi. Insahi, rul ten re ke kemne tarok re min nyama. Ne in fe ke ngam sakam lo hi leadership day. Ne samalik 66 min nyama. Ngaich ai lep nyeku ne tarok kare pare min nyama ta sare. Tade keti. Hong tala nama kum si dan jing mate, ne rong manu le i ngi tu. Ne mi ne mi jing, kun de fana i nin te. Tate yo keti, takolo manu mate, te ki tre cheng e tre yang e ling. Tari kara kine te ne ni, ti tarok re, te kun mereng maling. Ve kumin, isa e mo lakan i tamu. Ata lem takolo inre mine nyime, kunup taror kangin hanangin miri lon na kalon. In kolo inre ta tu chadu ne lon tari. Ngach vi ten nup tarok re, talaka rina te lon. I manjilek ten, el rong ai. Hajo ke. Asa, kine ten. Ngita chu ta short prayer blessing hi. Lo na chu ta ngam yang hi Deputy Vice Chairman ngam Chief Guest alangi saka mina Ryan Ron na kita inge kala ye kul ye nyamam to. Ini rokre. Kita mile ren chu. Inve yagi pena ma nyong, ve ma, tatani daka, ta Sri Panedi Mos, Sila Simon, Srimati Panena John, tarok re ai mi ma he in ngo in charge kame ta ngam in kolo ni kui. Ye ni sa mi kalon ni tangi kai ken ni. Sa in muk te ni mat mene fixture yi te na leadership day. Nga janu ane. Sa ka rong ngam amel kuhi tai, kut teran anu na umu. Yei ai akail nang. Aja sa ngi kol na re tak. Ap yami mina chinget. Na re tak ango in fe ke sakam mo leadership day. Ango na vi tu ren te yagi. Oi, akap palun te te. Ata city in line ai leader. Ye ni ngai in tang mu ai nyam to, nyam kane min, in cheng tani to. Asu a phamuk tei, ye min nyam. Finale hong. Ngai, tang inre, wana ngai ya ina. Ha, ngati. Kapti te, ngam sakam a ta feka, kapti te na poro na imin nyama. Hamuk te yi na umu. Ai lead, hagup, hamuk te mena tin ring ani ye leader ai sidin line. Sa na min nyama nyam to ai remen. Un kunya lon ni ha, un fela yi ai samut. Hamuk te ngam min le ren re. Akaku, he kata akaku inre, telek ten ai ta venyu nang. Tangi sakam makai ken yi. Nara nang sakam hi ayi. Pansai na ta ratu na sakam hi ai feken. Ita nang taku in lahen re ayi hayom ken ne tangamu. Ne lahen hajo ten chi anu. Hajo ten ak ma hajo ten hi. Itum tang yi aru rakaku. Ngacha ngati kolanu. Sau na tung tane ni pai ta chung arai tarik. Ngacha su na pakapi ayi. Itin riken. Yik mure macho ten hi, makap ten hi inre. Tani tarok re ne kai ken hi tangamu ayi, tamuk. Rokre nun nang layan o. Pit nyere ayi, ai samip la ta ayal tarik. Ai lon reti tare, ai ra tangari tinri ken. Are yen ha anga na founder of Nicobarese culture and traditional also. Anga. Wa sa, da sa ka statue ma ki. Aru ai chang eno. Asu pa fe ka yi ai chang eno. Ye afe ken nang statue. Ha, para nang statue pan saka nai el rong ai. Talak ten yin ye ngati. Wana ye. Iri ken tangam ayi ai ngati. Ko takuti o na wang tamam sin na. Na biang lel mati ayi. Ai mu ko ayi. Ai fe ai makup. Talak ten ha jina kere ta ke poin ro. Ke palon bari ye. Ni ai samip la. Tere min ai hek ai tangati mayom ken nuk sakam. Tel tere. Anu, hayom ken yi mok ai. Ko ta ku yin min. Ko ta ku yin mok a. To nang mo yin i. Rap tangamu panang aru na ini. Tarik pari ai. Takunen mo fe, kunen rina ta lon. Talak ten ai takap tu, ta ve yang re. Mure kui, ai taho sitin line ayi. Atayang o, nalti. Hanangin lon, mika minangka. Muka nupi ayi, muka nup talak ayi. Yem awin ta manangen lon at yi tara nuk kumnya lon namu, denal ku, anu, yin me manangen lon. Amika me re namu. Ngach muka me, muka yo, muka rong ap, lana ka me. Yem kap ti ta ne, ta ngati, na in me. Acha yin ve kikana, ta cha yin ro yin yi. In kap ta mi si. In kap ta hi ro kara siling tang amu. Kikana acha ta ro, yek ma kap ati. Ai kap lon. Chin chu a in re, ai mem yi, yang yi. Ai ha kap lon re, nyin ta me kikana ta lui taka. He Faith, Hope, Charity nyin a. Ye mang kap ti ta cha ve kikana. Na yana ta me acha na kikana. Mamukren me. Yin kol cha na kikana. Me ta lui ta kikana. Faith, Hope, Charity cha yina. Ngach kap ti me ta cha, ngach aro. Am fuk ta nup tarok kare, kin lai ni panam, nup tat ai. Aro am fuk ta min. Yem kap ti ta cha ve kikana ve, ta lui taka. Aka kuai ta cha ngach, kap lon pa ji nyenga. Kap lon ta cha. Ane, in kola, ye ai nyeng imreti, ngach ane bari chamoin e, ada dakara, pai chamoin imreti, wai dene ada aku ta ne, at ko ai ngaro, kanu na ko na chuin cha, pai chamoin imreti, ye uno imin ai cha, ai ngaro, siti ro pi bai, ta ngaro ne ni, ye ngatan ngati chin chu. Ngati chin chu ai yeng yi ai chakara ni ku yi. Kure ai hang ngati. Achi chu acha ve ta ngati ai nga. Sitin la chu mi chu ting ta in cha. Ve ta ngati lana ka ve kikana. Sitin la chu mi ngaro chin chu. Ngach ngati la yi. Kap lon tare yi minyam ma nyam to. Kul tara ne men re. Inup tayeng tina lo yi ta ve yeng re pinama ngati yi la ren. Tan ta koi nuna tarok kare ne ni. Ye hi ai tarik. Rok kare nuna mu ram ko ngeng lai kang mu nyam to meng ha. Pom ta te lo el pati re ta yeng. Poyen ro chin ai. Halen a yi. Ngach collective yi sok ai no. Hang de ro chin me ka lang yi. Kap lon bari tang kai ken yi. Sa ti me mahalen la ni minyam. Ngati yi hang jeng acha. Kra yi nang kahak jing ai nyam to tanang hel ngi rana dap chun ina ati la yi. Ngach in ne yi hakap minyam, hakap nup discipline min leren. Ta poi ra ya nup min in yi ngati. Are det chu poi ro chini. Mui ka bari ta yi, sa ngam kai ken re ngati yi hamuk ta halen yip mamuk yin kol yin re ra yat mahalen acha. Poi hamuk ta nup at lana na in la re min yi ngach tokal ma ta yi. Ngach hamuk ta nup lana ke la re yi ngach mahalen yi. Poi umu min ai mamuk ai tingen ta nup in le na re ta yi poro yang minyam. Are den chu yi. Wayan ro chin sok pari achang ngatil nga ro ke ta sin lama ek na nyin re in yi. Thank you, carry on. Awan nyo re ke ta min le ren el ne lai anu cha. Ingo chief guest mi sakama. Mayang hi TVC in ngam Paris in-charge, ngam yang hi mapen. Ma kikana na hol chun re. Tara yan an ngin na ramang in chu mayang kan ne minyam hi in panam hi kan ni kupar. Wahe acha ve ka ach meeting ach el ngam SAI. Ten na ke ken ap cycle race ip 7 June, next Sunday. Ip 7 June na ke ken ap cycle race ang na ane prize money at kunen nun mine. Nangka. Pan ap rane na sam kain 10,000 rupees ap cash prize ane ap first. Ngach ap second na 8,000, 7,000. Sel i 6 position ti ap na ki 3,000 yip kikonya, yip consolation prize 4th, 5th, 6th. Ngach yip kikana na ane cha 2,000 am consolation prize. Ngati roken par mine ane. Mine hang heng den ta me kikoin, ta me kikan, mine ane. First, second, third, at hakon ka. Paron na kun and distance. 8,000. Lukten chu hotan yi harun ka lukta kuing tamu paron ngi ane hi pit kare tak tai ane. Ngach kanu cycle re. Yi opportunity nun kol nasib na re tak. Ren kon angun na ke karen ip 7 of June jingen pan ane ronglen na sakam ngam World Cycling Day. Lukten na hotu na full participation na village hi rajan ba kitab meeting a ik Tuesday acha ve kan me sports secretary. Telo jan hange kala i el pin nama tarik rayang ai a hanyo. Ta hurech, muen re nang cha pari. Na lek taku hi yo getting point, hurech yo, ke ken ap ane. I cycle race, nang cha me tang el SAI. Hurech volleyball nu munyin. Tat maleng ten uchu na ip ta hurech kol sakam na ke karen anu pan tat kirang ap taharing arap Sunday hurech pan Pentecost Day. Meo pan inup taheng nup Sunday tat yana sami. Tanun patang het na sakam. Ang uroi ba in ach fekan apa cha ve ka collective guest ap sakam ure. Ure nyor par chu asa mekalon chu ach in yi ang kuni panam de ngach. Lon kol in re anga ta ni ta ane. In mine ta lui discipline ta sa athletics, cycling, ngach weightlifting. Lek tuku i ta net sin hai samyi, sel it ta full sin hai samyi. Na lon anga ta ni, ya, ta mel ngam SAI Centre yang er. At kane nguren in ayel ngam SAI, ta kong pip pingang ku ju ta mene stipend. Ye ta ketu. Kirang an facilities tako SAI. Ai i kun i, ai use. Ai silonya sel ip 30th ngo cinget apane registration. Iptalo na enroll an maya kuti chana chel SAI Centre. Ngai career tak min ap. Trial man fair ap. Trial man performance. Ipto ke tan na ta ngai kan. Tan tu ho tan di ai ui, ane tan min nyam ngi sports tako. Tan angun luk len hi kon, mia am kirang am tarik, yem sportman. Ta silo nyar ai ina men nyam. Oyang ha tel ngai, oyang ha tel nga Nicobar. Tana asel ngar ai, ina men ai re. Panam ha in ai pa kui at expose. Tana akaku ta value ngam sports panam hi. Ye parai jual ngam kawayan, ngat aroi at value ngam sports. At sa talent hi yin kol ve tawan, at kon at na ro cha in re, na ro. Me coach al ngi SAI. Pana kon cha na, ya ane na in hi ai Nicobari pai ta inborn talent kon ai. Ang ma police len hi, cha ang police len hi. At lek ta ku ip A cha, na hakap tan hi. Manang lek ta ku ip M N O ngai. Na hakap tan hi at A, B, C at ngalo si. Ngacha yen hi tawan pan lek ta ku ip A, B, C ngalo. Na ne ta. Ngacha ai pai ta neh ngen re ta inborn talent. Lek tan jen so tan i kun i. Kala ai ra ngen re ta ngi nam ka fungon. Kala ai ra ngen re te ango an tat ko lo ti ta hi. Sok ai ang nupre tak re ai hu re nga che. Un hang nyam ka phone na 24 hours. Angun ta pau ku ti ta hi. Yang angun ane tara yan ro chu. Ho yi ai ane tat ve nyu nang min tara ro ta ne ane ne. Yi yin ta wut ti ane nasip re, wut ti mi ka lo. Asa juwa, I think, meeting pachal achata meeting el men. Ye current sin, I think, okay. Thank you. Ayang i ilangin di mina. Asa mina taro kan lep nyuku tangum min nyama ingam volleyball, ing club hu ta Fred tu, ta Harry Lawrence, jamin first match ya langis pu, ngaji pla harap mina, me samot ki ko nyan na hache uka ta siape, ita lu kan lo min sinita. Ngai ngam chief guest, me umur volleyball, ya langi sakama rane volleyball, na Srimati Penina John, ang amin na, na umu amin na KLT ip taro kar ngam nyam i ka ngam volleyball court mina. Lekten tusin acho nyaro ngam ma sin na ro na open nyaku ngam min mina taro kar min nyam ngam chief guest ya langi sakam. And volleyball match open. Na, I request Nicholas Rajesh sir na kita token of love ni ngam yang chief guest ya langi sakam. Please. Patagal tira. Koren nga i kun i nyamam to. Hatit ngarahi. Close. Patagal tira single clap. Na tangau Inyul. Hachew kacha. Ngajwe talingu, Siapet niko cha. Ngajek me tangau, na Fred tu cha. Ngaj ngam mana team na Harry Lawrence ango. Tani inun mina team in ngam volleyball, the women. Kasa ringen hachew ka Harry, Siapet niko, Harry Lawrence, Fred tung, the Clergy inri. Tani mina team in ngam volleyball, in me women's. Ngai kum fan in ngam football, in me men's. Lo na tile teme nina group na ya na hamu la neu ka mina na tu photo ta. Na lo ya teme ya ki mina. Asa kine ten nam introduction.